A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo sienx hnamv nyei mienh muoz doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ziouv Yesu dau mienv nyei hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se dongh Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo ih hnoi porv mengh nyei Ging-Sou yiem Mikaa 7 zaang 6 mingh taux 17 yiemc. Mienh muoz doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim oc. Weic naaiv oix bun mbuo yietc zungv nqimv m'zing daux gaux, koi mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yaac bun Tin-Hungh caux mbuo jiu tong dorh mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih za'gengh puix duqv yie mbuo maanc mienh ceng, puix duqv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh buoqc zaangc, weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Maiv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo ndongc Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv maaih haaix dauh korv-lienh yie mbuo ndongc meih korv-lienh. Maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo, haih njoux yie mbuo biaux ndutv zuiz, biaux ndutv Saadaan mienv nyei hungh, fai biaux ndutv deic nyuoqc, cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih zaangc meih, sienx meih, yaac kaux meih. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, dongh benx Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng tengx porv mengh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc yaac maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou. Se gorngv Tin-Hungh maiv koi hnyouv, yie mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei hatc maaz, bun zunh nyei, porv nyei, joux-joux waac yiem Ziouv daaih, weic bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei kuv fienx, mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie ganh. Hnangv haaix nor haih longc waac? Hnangv haaix nor haih porv duqv mengh? Weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac aqc duqv bieqc hnyouv, yaac aqc duqv porv duqv nzengc Ziouv nyei zien leiz. Mv baac tov Ziouv korv-lienh dongh yie mbuo haih longc duqv nyei waac, haih porv duqv mengh taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo baamh mienh haih zieqv duqv meih, haih hiuv duqv meih se haaix dauh, yaac haih zieqv duqv Ziouv nyei kuv fienx, haih sienx kaux meih, nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx, nanv wuonv Ziouv Ging-Sou nyei waac weic ceix ganh nyei lingh wuonh. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, dongh ih hnoi muangx jienv naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac oc. Zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, yaac mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac, bun dauh dauh haih hlo jienv faaux yiem sienx fim, souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov kaux bangc meih, dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mikaa 7 zaang 6 mingh taux 15 yiemc. Yiem 6 jiez gorn Ging-Sou gorngv, weic zuqc dorn mangc piex die, sieqv yaac caux maa doix-dekc, mbuangz caux maa-buoc nzaeng jaax. Mienh nyei win-wangv se ganh nyei biauv zong mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zaah mangc, naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv oix cuotv nyei sic. Yiem Mikaa nyei lungh ndiev yaac hnangv naaic. Haaix zanc cuotv naaiv deix sic, ziouc benx ndortv njiec aiv. Haaix zanc maaih naaiv deix jauv fai maaih naaiv deix sic cuotv nor, bun cing deic-bung fai lungh ndiev mienh ndortv njiec aiv, waaic jienv mingh aqv. Muangx haiz nyei ziangh hoc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, hungh jaa oix mangc jienv nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, mv baac haaix dauh oix mangc jienv hungh jaa? Oix zuqc mangc jienv ninh mbuo. Mv baac meih haih sienx duqv haaix dauh? Mbuo yiem nzauh haic nyei lungh ndiev, mienh muoz-doic. Naaiv yiemc bun cing mbuo yiem Mikaa wuov zanc nyei lungh ndiev za'gengh kouv haic. Maiv maaih dorngx haih ceng, haih a'hneiv duqv, gauh horpc zuqc hemx, kungx maaih dorngx zoux bun mienh haaix nor, nzauh hnangv. Yiem da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac yie ganh aeqv, yie oix mangc jienv Ziouv. Yie oix zuov jienv dongh njoux yie wuov dauh Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh oix muangx yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mikaa gorngv, yie ganh aeqv, yie oix mangc jienv Ziouv. Yie oix zuov jienv mangc Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh muangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo yiem nyei lungh ndiev hnangv Mikaa nyei lungh ndiev fai? Leih maiv go zeiz nyei fai mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev? Liuz mbuo benx yietc dauh dongh oix mangc jienv Ziouv fai? Zuov Ziouv njoux mbuo fai? Yaac hiuv dingc Tin-Hungh oix muangx mbuo nyei fai? Naaiv longc jienv haic. Weic naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux Mikaa sienx dingc, ninh yaac maaih sienx fim longx haic. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh muangx ninh daux gaux nyei waac, ninh yaac oix zoux ziex nyungc weic bun Ziouv zipv njang-laangc. Ziouv Yesu gorngv, guoqv oix nzauh, koiv nyei wuom-laangc oix mbui, maanc guoqv oix lunc nzengc. Mv baac maiv gunv ih zanc ndongc haaix hmuangx, wuom-laangc ndongc haaix hlang, Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac maiv horpc zuqc guaax hnyouv, maiv horpc zuqc zoux bun mbuo hnyouv lunc. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, mienh gamh nziex gau ziouc meih hmuangx nzengc. Ninh mbuo gamh nziex haic yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic. Weic zuqc yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv nor zuqc ndanc dongz. Buatc naaiv deix sic jiez gorn cuotv, oix zuqc souv jiez daaih, cau hmien mangc jienv lungh, weic zuqc zuoqc meih mbuo nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Naaiv se Yesu gorngv yiem Lugaa 21 zaang 26 taux 28. Mikaa yaac gorngv, mv baac yie ganh naaiv, yie oix mangc jienv Ziouv. Yie oix zuov jienv dongh njoux yie wuov dauh Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh oix muangx yie. Naaiv deix ziangh hoc Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc gauh nitv fatv Tin-Hungh, yaac gauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei waac maiv lamh hnamv bun taux lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc? Yiem Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mikaa da'7 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, yie nyei win-wangv aah! Maiv dungx huotv yie. Maiv gunv yie ndorpc, yie duqv jiez sin daaih. Maiv gunv yie zueiz hmuangx gu'nyuoz, Ziouv oix zoux yie nyei njang. Mbuo buatc ziangh buonv Ging-Sou biux mengh taux naaiv jienv haic nyei za'eix. Maiv gunv Tin-Hungh nyei mienh ndorpc, Tin-Hungh oix nor bouh ninh faaux, mbuo zuqc yiem jienv hmuangx gu'nyuoz, Ziouv oix zoux mbuo nyei njang. Yiem hmuangx siouc kouv nyei hnoi, Tin-Hungh nyei mienh gauh oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh mbuo buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz zuqc kouv, zuqc zeqc naanc hoic nyei ziangh hoc, dongh haiz hnangv jangx yiem hmuangx nyei gu'nyuoz, mbuo gauh qiemx zuqc haaix nor? Lorz Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv oix muangx, Ziouv oix zoux mbuo nyei njang. Ziouv oix njoux mbuo, oix bun mbuo maaih za'eix cuotv. Yiem naaiv da'9 yiemc Mikaa gorngv baeqc fingx ninh mbuo nyiemc zuiz, ganh buonv Ging-Sou gorngv caux Tin-Hungh nyiemc suei. Yiem naaiv Mikaa caux Tin-Hungh nyiemc suei, ceng Tin-Hungh. Ninh kov hoqc mbuox ninh nyei win-wangv gorngv, yie nyei win-wangv aac, maiv dungx huotv yie. Maiv gunv yie ndorpc, yie duqv jiez sin daaih. Maiv gunv yie zueiz hmuangx gu'nyuoz, Ziouv oix zoux yie nyei njang. Mikaa sienx dingc Tin-Hungh oix njoux ninh caux ninh nyei baeqc fingx. Ninh maiv mbungh mbienv taux ninh maaih nyei sienx fim. Ninh maiv maaih waac-naaic taux Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix tengx ninh fai maiv tengx, Tin-Hungh oix njoux ninh fai maiv njoux. Mv baac ninh sienx dingc Tin-Hungh zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh oix njoux ninh. Tin-Hungh oix tengx ninh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, ih zanc meih buangh zuqc haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Meih buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc? Meih sienx dingc Tin-Hungh nyei fai? Gorngv Tin-Hungh oix zoux meih nyei njang. Tin-Hungh oix tengx meih. Tin-Hungh oix njoux meih. Tin-Hungh oix korv-lienh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih naaiv nyungc sienx fim hnangv Mikaa nor. Mikaa da'7 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, yie oix zuqc diev jienv Ziouv nouz yie, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc ninh. Yie oix zuqc diev jienv zuov ninh tengx yie jaiv sic. Ninh oix dorh yie cuotv daaih yiem njang gu'nyuoz. Yie ziouc buatc ninh zoux duqv baengh fim nyei. Mikaa oix dorng jienv mienh nyiemc zuiz. Ninh za'gengh sienx dingc yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Baamh gen hmuangx jiex nyei ziangh hoc se mouz dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz horpc zuqc hnangv naaic nor zoux, mv baac maiv zoux. Mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc? Maaih diuh zien haic nyei jauv, Tin-Hungh sueih hnangv naaic nor, mv baac ninh corc gunv jienv. Weic naaiv, mbuo horpc zuqc zorqv ganh fungx bun ninh. Mbuo horpc zuqc nyiemc zuiz, yaac caux ninh nyiemc nzengc nyungc-nyungc zuiz. Naaiv se gauh longc jienv jiex nyei, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc ninh. Yie oix nyiemc zuiz bun ninh. Naaiv se Mikaa gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo mangc gaax Mikaa gorngv, Yie oix zuqc diev jienv Ziouv nouz yie, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei guoqv baamz zuiz, meih baamz zuiz, yie yaac baamz zuiz. Mbuo ei jienv mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Mbuo kungx oix kuh yiem nyei dorngx hnangv. Mbuo caux waaic laangh fim nyei mienh zoux doic, yaac nqipv jienv zingh taux zuiz nyei jauv. Naaic se benx dongh mbuo horpc zuqc nyiemc zuiz nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo maiv zoux. Yie oix diev jienv zuov ninh tengx yie jaiv sic. Tin-Hungh oix longc ndiangx-ndonx, se Atc^si^lie zingh ninh nyei naamh nyouz dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se Atc^si^lie dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac hoz nqaang oix bun ninh mbuo duqv hnangv loz nor longx, yaac dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem njang gu'nyuoz. Liuz ninh mbuo oix buatc ninh zoux horpc nyei jauv, oix hiuv ninh se baengh fim nyei dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en nyei ziangh hoc se hnangv naaic. Tin-Hungh za'gengh longc Atc^si^lie hnangv ndiangx-ndonx nor mborqv kuinx njaaux I^saa^laa^en dongh m'normh hoz nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo mingh zoux nouh. Liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx tengx ninh mbuo nzuonx daaih hnangv loz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo ngaengc Ziouv, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix longc ndiangx-ndonx mborqv mbuo, maiv hiuv duqv naaiv nyungc ndiangx-ndonx se haaix nyungc. Weic I^saa^laa^en nor se benx Atc^si^lie nyei deic-bung, weic mbuo ni maiv hiuv. Mv baac Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo dongh m'normh hoz nyei mienh, weic bun mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Ndaangc Ziouv mborqv njaaux mbuo, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh ndaangc. Mikaa da'7 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Wuov zanc yie nyei win-wangv ziouc duqv buatc, dongh gorngv mbuox yie, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, yiem haaix, wuov dauh oix zuqc nyaiv aqv. Yie duqv buatc ninh mbuo zuqc baaic hnangv yiem heh horngc nyei wuom-baamc zuqc mienh caaiv nor. Setv mueiz Tin-Hungh oix hingh jiex mv baac nzauh se laaix baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo nyei win-wangv naaic, Meih ceng-hlo, meih fu-sux Tin-Hungh, mv baac meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Weic haaix diuc ninh maiv tengx meih, maiv njoux meih mbuo? Meih gorngv ninh oix njoux ni? Win-wangv maiv haih buatc Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv, maiv buatc Tin-Hungh baengh fim nyei dingc ninh mbuo nyei baeqc fingx nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei mienh hnangv loz nor longx. Ninh oix dingc zoux dorngc yaac njiec qaqv caangv ninh mbuo mingh zoux nouh nyei wuov deix guoqv. Liuz naaic deix guoqv oix zuqc yiem heh horngc nyei wuom-baamc zuqc mienh caaiv. Maiv lauh I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Atc^si^lie. Win-wangv se Atc^si^lie Mienh. Win-wangv weic I^saa^laa^en nor se Atc^si^lie Mienh. Mv baac aengx jiex mingh I^yipv, gorngv taux hoz nqaang, yaac benx nqa'haav laai wuov dauh win-wangv. Mikaa duqv douc waac taux I^saa^laa^en nyei win-wangv zuqc mietc. Mv baac ih zanc naaiv gorngv taux I^saa^laa^en duqv hnangv loz nor longx. Yiem Ging-Sou nyei camv douc waac beiv I^saa^laa^en guoqv hnangv a'ngunc huingx. Weic naaiv bun mbuo mangc a'ngunc huingx nyei nzung. I^saa^yaa da'5 zaang da'1 mingh taux da'7 yiemc nor gorngv taux naaiv deix jauv. Zingh laatc, dongh Mikaa gorngv taux se weic a'ngunc huingx nyei laatc. Mikaa da'7 zaang 11 yiemc. Ye^lu^saa^lem aah! Ceix zingh laatc nyei hnoi oix taux aqv. Taux wuov hnoi meih nyei gapv-jaaix duqv capv cuotv. Yiem ninh mbuo jiez gorn nyei jauv-louc, I^saa^laa^en Mienh zuqc fungx mingh I^yipv weic bun Tin-Hungh zoux benx guoqv daaih. Liuz Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo taux duqv bieqc yiem Baa^le^stin Deic-Bung, zorqv leiz-latc jiu bun ninh mbuo, bun ninh mbuo benx lengc jeiv nyei fingx, yaac dangv jienv maiv bun ninh mbuo caux ganh fingx dorng jaa. Laaix ninh mbuo nyei zuiz Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc guaatv mingh yiem Atc^si^lie caux Mbaa^mbi^lon, maiv gapv zunv yiem fai faatv nzaanx yiem buangv lungh ndiev. Ninh mbuo yaac oix zuqc caux mienh zoux zingh ginx taux Tin-Hungh. Yiem 12 yiemc, Mikaa 7 zaang 12 yiemc. Taux wuov hnoi meih nyei baeqc fingx ziouc yiem norm-norm dorngx nzuonx daaih lorz meih. Ninh mbuo yiem Atc^si^lie Guoqv taux I^yipv Deic-Bung, yiem I^yipv taux Yu^fe^ditv Domh Ndaaih, yiem naaiv bung koiv taux wuov bung koiv mbu'ndongx, yiem naaiv norm mbong taux wuov norm mbong nyei mienh oix nzuonx taux meih naaiv. Ei mbuo buatc 4 zaang gorngv taux 1000 hnyangx nyei guoqv, maanc fingx oix daaih Si^on. Maiv gunv loz win-wangv se Atc^si^lie mv baac camv norm guoqv nyei mienh oix daaih gorngv, Daaih maah! Mbuo lomh nzoih faaux Ziouv nyei mbong, mingh taux Yaakopv nyei Tin-Hungh nyei biauv, weic bun ninh zorqv ninh nyei jauv njaaux mbuo, bun yie mbuo duqv gan ninh nyei jauv yangh, weic zuqc ninh nyei leiz-latc oix yiem Si^on cuotv, Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh. Mikaa 4 zaang 2 yiemc. Mv baac Mikaa donv ninh mbuo gorngv, Jaa-ndaangc Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz ndaangc. 7 zaang 13 yiemc. Ndau-beih ziouc zuqc baaic huaang nzengc, laaix lungh ndiev mienh zoux nyei waaic sic. Se gorngv ndau-beih caux baeqc fingx horpc nyei, deic-bung ziouc maiv zuqc baaic waaic taux ih jaax hnoi. Tin-Hungh aengx oix ceix fuqv bun baeqc fingx, mv baac maiv zeiz ih zanc. Jiex mingh mbuo mangc taux setv mueiz daux gaux nyei waac. Yiem naaiv mingh Mikaa longc mbuoqc horngh nyei za'eix zorqv ninh nyei mienh fungx bun goux ba'gi yungh mienh tengx goux. Mikaa 7 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv aac, tov goux meih nyei baeqc fingx, hnangv goux ba'gi yungh mienh longc mbiaav-mbiaac goux ba'gi yungh nor. Se meih nzipc daaih nyei ba'gi yungh guanh. Ninh mbuo yiem lomc-huaang lengh nyei dorngx, yiem ndau-touv longx nyei deic-bung mbu'ndongx, hnangv yiem huingx nor. Tov bun ninh mbuo yiem Mbaa^san caux Gi^le^aatc lorz nyanc, hnangv loz-hnoi wuov nor. Ziouv aac, tov goux meih nyei baeqc fingx, hnangv goux ba'gi yungh mienh longc mbiaav-mbiaac goux ba'gi yungh nor. Yiem Mikaa 6 zaang 7 yiemc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac yiem naaiv se orn hnyouv nyei waac. Meih longc mbiaav-mbiaac caux ndaangh ngau goux jienv yie. Singx Nzung 23 zaang 4 yiemc. Yie hnamv daaih naaiv gorngv taux goux ba'gi yungh mienh nyei mbiaav-mbiaac, dongh haih dorh mingh longc duqv i nyungc za'eix, haih longc weic beu fai njoux ba'gi yungh, yaac haih longc mborqv ba'gi yungh. Hnangv goux ba'gi yungh mienh longc mbiaav-mbiaac goux ba'gi yungh nor, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, ninh yaac njaaux mbuo. Se meih nzipc daaih nyei ba'gi yungh guanh, ninh mbuo yiem lomc-huaang lengh nyei dorngx, yiem ndau-touv longx nyei deic-bung mbu'ndongx, hnangv yiem huingx nor. Tov bun ninh mbuo yiem Mbaa^san caux Gi^le^aatc lorz nyanc, hnangv loz-hnoi wuov nor. Naaiv deix dorngx yiem baqv bung caux Jor^ndaen Ndaaih hlen doix ngaanc nyei dorngx, miev camv nyei. Mikaa zien-zien nyei muangx Tin-Hungh nyei waac daaih lorz Tin-Hungh, yaac nyiemc ninh nyei zuiz caux baeqc fingx. Douc waac mienh zanc-zanc nyiemc ganh caux jienv baeqc fingx nyiemc nyei zuiz. Weic naaiv mbuo aengx jiex daaih mangc taux Tin-Hungh dau nyei waac. Tin-Hungh dau douc waac mienh naaic nyei waac gauh camv jiex porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng hnamv daaih naaiv se gorngv taux hoqc nqaang, Ziouv Yesu aengx daaih liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi. Yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Hnangv meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, yie oix bun ninh mbuo mangc mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh longc mbuoqc horngh nyei sic dorh I^saa^laa^en cuotv I^yipv, mv baac maiv longc mbuoqc horngh nyei sic dorh ninh mbuo cuotv Mbaa^mbi^lon. Naaiv nzunc maiv maaih mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv ninh mbuo nzuonx daaih se longx haic. Ninh njoux ninh mbuo cuotv I^yipv se mbuoqc horngh haic. Yiem naaiv Tin-Hungh yaac gorngv, naaiv oix benx dongh ninh mbuo aengx nzuonx daaih yiem deic-bung nyei nyungc zeiv. Ih zanc mbuo maiv buatc hnangv naaic. Weic naaiv mbuo horpc zuqc buatc Tin-Hungh corc maiv gaengh bun maaih sic cuotv daaih doix jienv naaiv nzunc zinh hoz waac. Mikaa 7 zaang 16 yiemc, Maanc guoqv mienh ziouc buatc yaac zuqc nyaiv, maiv gunv ninh mbuo maaih domh qaqv, ninh mbuo ziouc longc buoz buang jienv nzuih, m'normh yaac ndung mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh aengx jiez gorn dorh ninh mbuo nzuonx daaih yiem deic-bung, baamh gen oix buatc yaac maiv maaih haaix dauh mengh baeqc. Hnangv wuov zanc maanc guoqv mienh buatc ninh mbuo cuotv I^yipv yaac haiz peix fuc haic. Maaih buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, laengz gorngv, Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor yiem meih mbuo nyei nza'hmien bun koiv-siqv nqaai. Yie mbuo aengx haiz gorngv meih mbuo hnangv haaix nor zoux bun yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh, Si^honx caux Og, dongh meih mbuo zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie mbuo yietv haiz naaiv deix sic, yie mbuo gamh nziex haic, mba'nziu-yuqc nzengc. Laaix meih mbuo zoux nyei sic maiv maaih yietc laanh mienh maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zoux gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Tin-Hungh. Yo^su^waa 2 zaang 10 taux 11 yiemc. Maaih fienx zunh cuotv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor goux ninh nyei mienh. Mikaa 7 zaang 17 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo ziouc mbiec nie-mbung hnangv naang nor, yaac hnangv nyorng ndau nyei ga'naaiv. Ninh mbuo sin zinx jienv cuotv ninh mbuo weih wuonv nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc huin daaih gamh nziex jienv lorz Ziouv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yaac weic Ziouv gamh nziex. Naaiv gorngv taux maiv sienx Tin-Hungh nyei maanc guoqv mienh, ninh mbuo haaix nor njiec qaqv mietc I^saa^laa^en Mienh. Taux Tin-Hungh daaih njoux I^saa^laa^en Mienh nyei hnoi nor, ninh mbuo ziouc huin daaih gamh nziex jienv lorz Ziouv. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yaac weic Ziouv gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv korv-lienh yaac njoux ninh nyei baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maiv guangc I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac maiv guangc dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih dingc hnyouv sienx kaux ninh, ninh maiv guangc meih taux yietc liuz. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh guangc ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo za'gengh sienx kaux ninh taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong donv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo sienx wuonv yaac sienx henv jienv faaux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac benx gorn-ndoqv bun yie mbuo nanv wuonv, benx lingh wuonh nyei hnaangx, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz dongh yie mbuo duqv hoqc hiuv, duqv muangx liuz, haih njiec nzungh, haih cuotv biouv, ziangh biouv gitv yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc, Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo dongh guangc ziangh hoc muangx, yaac oix hlo faaux, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ceix fuqv ninh mbuo ziex gouv nyei yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv korv-lienh ziux goux jienv dauh dauh dongh nzuonx daaih lorz meih, kaux meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maiv zoux lai-houx, yaac maaih nyouh caux yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง，邮箱号27，编码50000。